Langi. Nah, makanya punna persoalan lino tu bermasalah, Pak, pusingi taua, galauki, toh, simpung maki naung. Misalnya nih, contoh nih, montorotta nilukkaki, ngarru maki tu pole. Ngarru-ngarru maki ia. Ah, nilukkaki montorokku. Ya, montoro', montoro' toji pole, anu umbumo. Dia menangis. Dicuri motornya, menangis. Tapi tena nale'ba ngarru, 5 bulammi tena nale'ba mae Juma'. Siallo lagi tena namai Juma' taua, napanra'. Pertanyaanna, le'baki nia' tau tena namai Juma' nangngarru? Tena kungkappa Juma'. Le'baki? Anu makka-makkala pole, nakana, "Oh, sipa'na tinroa. Tala ma Juma' takkilende'i. Sipa'na tinroa, takkilende'i namai Juma'. Tanja'na ro. Nia' Juma' maki. Betul? Ini fakta loh. Semua perkara dunia pasti menyakiti hatimu di saat kau tidak sukses. Tapi perkara akhirat, biar kau tidak sukses, kau tidak pernah sakit hati. Karena dunia lebih besar daripada akhirat. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Allata'ala injo lalang ri Qur'ana, coba sai batena naatoro', وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Ngapanjo na napariolo Allata'ala parentana angkana, "Alle boya, alle usahai, karesoi, kaposoi kabajikanna ahera'." ولا تنس نصيبك من الدنيا, tea' mamako kaluppai lino. Ngapa natena nale'ba' nakana karesoi lino? Sanniji bawang teako kaluppai lino, ingka ahera' karesoi. Supaya pahamki, angkana injo ahera' nipattojeng-tojengi mantompi ka nu bellaija. Anne lino sala niu'rangi pasti niboya. Natena mantompo kapang tau takkaluppa punna linoja. Le'baki kira-kira tallungalloki takkaluppa tena ninganre? Tallungallo nakana, "Ih, tallungallo ceko nganre takkaluppaku," le'baki? Nah, inrinni le'baki tallungallo takkaluppa mantong tena nanganre-nganre ka takkaluppa, le'baki? Jadi dunia ini ndak usah takut karena lanukaluppai, tena. Aheraji kodongia. Tallungallo tena nusambayang, tena liwa' sadara. Nah, tallungallo tena nusambayang. Betul? Ih, ka punna iya manne panganreang kaluppai, sare toji intu takkaluppang. Kan nia' to wattunna, 11 miki battang. Ya, jari punna tallungallo bujuru tena sikali nu'rangi nganre, ya, atau tena mantong nusadara kapang. Betul. Makanya perkara ahera', tena gampang, Pak. Tena gampang. Angngaji injo anak-anaka, niajara' lagi ngaji, tena tantu nisseng, Pak. Apalagi tena niajara'. Niajara' poeng kana a, ba, ta, tena tantu ngassengi. Mingka injo punna doe', manna taniajara'. Naille bangngajari ina'na kana doe' sisa, doe' rassa. Betul? Nasseng kale-kale to? Ini dunia. Apa le'bana a? Nakana tena icceng. Sikalina nipacinikang doe' limasa. Persiapan nia? Nakana limacca. Pessing. Na totale'na niajara'. Coba bayangkan. Makanya inni punna tena mantonnaki tojeng-tojeng tentang ahera', naballassiki inni lino. Batetamo injo napakengi Allata'ala ri Al-Qur'anga, وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sesungguhnya kehidupan dunia hanyalah fatamorgana, kenikmatan yang menipu. Dunia ini memang menipu. Napattolo-toloki terus supaya nisseng kereanga lolos ri ahera', kereanga cilaka. Jari memang lino anne nipa'jari kammanne, Pak, untu' niteski anne, niujiki. Niujiki apaka tenaja nakkulleko nakuasai anne lino anne atau nakuasaiko, di. Kalau kita yang mengatur dunia, insya Allah tenaki sessa dudu. Punna linoa ngatoroki, naremoki. Kilangngereji injo? Punna ikatte natoro anne linota, naremoki. Ka manna wattu pattinroanta antu nipakeji attuju. Poko'na manna wattu siratang maki mempo-mempo, tuju jaki, ikatte natoro. Mingka punna ikatte ngatoroki linota, tenaki sessa. Nia' wattunta, nia' wattungku sambayang niae, lohoro' singe. Nia' wattungku tinro allo niae. Nia' wattungku tong nginung-nginung kopi ronge. To? Nia' wattungku nganre ronge. Nia' wattungku tinro-tinro anne. Nia' wattungku seng attuju. Tenaki sessa dudu sampai datang ajalta. Mingka punna lino ngatoroki, nasessa tajiada. Saya kasih logika begini, kereanga kira-kira sessa, tau ngondanga kongkong atau tau niondanga ri kongkong? Buang gerong. Anne logika sanna'ji inne lomo-lomona. Tapi ero' tongko tes anne akkiuta ammahang. Tau ngondanga kongkong atau tau niondanga ri kongkong? Kereanga sessa? Tau niondanga tau nia', katte? Tau ngondanga tau? Ah, beda mantong ko level sedang ibu, kau cucu-cucu duja ko. Dia mai toami jari cara'ding injo mae pikkiranna mo. Tamae la sessa tau punna ikatte ja ngondangi, berarti tau toloko. Ka punna tanggalakko tolong mariko. Eh, kau ji ngondangi. Mingka punna ikatte naondang, sessaki. Ka manna poeng tanggalki, lari jaki. Ammanta makonjo na pokkokko. Nah, ini, Pak, logika yang sangat luar biasa mau dijadikan pelajaran bahwa seperti inilah dunia. Punna ikau angngondangi, tena nutanggala' dulu, ka punna paoso kumari mo. Eh, kau ji ngondangi. Punna ngondang terus nampa tanggala' mo kau tuh, no. Mingka punna ikau naondang, ammari-mari mo. Berarti naung bengkong. Seperti inilah dunia. Punna ia ngatur kita napamari-mariangi. Datang semua godaannya, nenne', oto, ganai. Nubunumi singkaleng, nusa, nugappa nuballi injo. Nia' seng oto beru sulu', enne ka kangaungang. Kau akan ditipu sampai kau masuk di liang lahat. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Itu. Tena numari usaha ngodang kela-kela pa'nassa pakkumpulu, sanggennu nipanaung ri kuburu'. Punna lino langngatorokko. Ingat. Makanya biasa saya ceramah depan pejabat-pejabat, saya bisa katakan begini, "Pak, Bapak sudah enak jadi pejabat, tinggal terima gaji, dapat tunjangan." Tapi hati-hati, Pak. Jangan terlalu bangga dengan itu, Pak. Jangan sampai terlena, sampai lupa bahwa ada batasnya jabatan. Betul? Ada batasnya jabatan. Ada masanya Bapak pensiun. Ya, kan? Dan Bapak akan datang ke sebuah wilayah di mana wilayah itu tidak ada batas selamanya. Namanya akhirat. Saya biasa kasih tahu begitu, kan sekarang lihatmi orang. Baji'mi posisina, jabatanna, jadi bonena rekeninna, ga'gami otona. Apa gue itu pokoknya? Poko'na apa naeroki nagaukang, nakana, apakah? Nanti nek bekku. Apakah? Nanti nek jabatanku. Toh? Bahkan nakana repot nikmati. Darana tuttina ninikmati. Carana ji nikmati gassing salah. Dia nikmati dengan cara yang tidak dibenarkan agama. Punna paeng nukana nia' doe'nu, nuero' annikmati, nikmati dengan cara berbagi. Bahagiakan hati orang, kau bantu orang susah. Itu namanya menikmati pemberian Allah dengan berbagi. Anne nupakeji gaya-gaya. Oh, tannannu naung ri kotaya punna malam minggu. Oh, deh, deh. Naung ri kotaya, antamako ri anua, anjo kida-kidaya lampunna. A'lumbami sulu' anjo anua ngaseng, jangang. Ah, ngaseng battu angkana, "Datangmi papiku, papiku, papiku. Selamat datang, papi." Ah, tallung janji lalang, la'busi doe'na. Suluki nakana, "Pulangmi sapiku, sapiku." Attunuji antama' tanja papi, sikalinnu motere' tanja sapi mako. Kamu la'busi doe'nu tolong. Konjomi. Napakeji paka-pakamma punna nia' doe'na. Nia' jabatanna, sanging sike'de-sike'de. Jari pa'desa misalna, cair dana desa, kumpul lagi di Makassar. Aku doe' ri doe'. Hah, tala nu'rangi ahera'. Ya, hati-hati. Kesenangan dunia hanya kesenangan semu. Sebentar ji. Sampai dulu. Makanya ibu, oh ibu, syukuri apa yang ada. Pekerjaan suamimu hanya menghasilkan 100 ribu, 200 ribu, itu saja nikmati. Ka tena kuganna, tergantung ji kau. Ka manna peng 1 juta punna balala mantongko, tena kuganna. Betul lah. Manna tong 100, 200 sa'bu punna cara'dekko ngatoro', ka balli anu lammoroka tommo mae balli. Anu punna kanre-kanreang ja se'reji tujuanna tau nganre, yang penting bassoro'. Tidak usah gengsi. Punna paeng lameji kulle nikanre, lame tommo naung, yang penting bassoro'. Itu intinya. Jangan sampai kau paksakan mau makanan yang lain sampai susahi lanugappa. Susah mako antu. Punna lanajojaiko pikkiri' na kanre-kanreang ja. Eh, apa tong punna lame? Eh, jangan anggap enteng lame, nah. Dulu nene'nu lame tonji nakanre. Lame ji intu napa'lamba-lambai. Tenaseng intu mae wassele' lame jako intu. Oh, apa tong punna lame? Heh, kamana aku nukanre kau ta'barakkaki. Yo, coba. Kan terkadang hidup ini yang bikin susah bukan Allah. Yang bikin susah hidup kita, kita sendiri. Allah tidak mungkin ciptakan kita tanpa memberikan kecukupan. Jari intu ri lino punna nia' tau pong rareng tena naganna, tu tenana ji intu nangngasseng ngatoro'. Ka tena intu napa'jariko Karaeng punna tena naganna dalle'nu. Anu dalle' ganna montu mingka kau ji tangngassenga. Ka nucini' mae doe'nu kau, kau harus sisa'bu lima. Nampami coto. Goreng ero' rubbal. Angin apa iya to? Mingka punna mi kami. Betul. Anggappa mako. Tena tau monong nginrang, angnganre tomoko mi. Sama-sama ji mi. Lalang ri battang, apa lu pole ri paressang, ponting lalang. Punna sulu' pole bari'basa', tena tu nabeda, mi kami, megami, mi coto, anu bonara' ngaseng jadi. Betul lah. Tapi karena selera kita, gengsi kita, inilah yang merusak hidup. Inilah merusak hidup. Saya juga pernah ngalamin pertanyaan begitu. Selama saya di dunia dakwah keliling ceramah pakai kendaraan, hampir semua merek mobil sudah saya pakai. Mulai merek Malaysia, mulai merek apa, Eropa. Tapi saya oto toa, oto toa. Ka tena kukulle malli beru. Sanging oto toa. Semua Toyota, Suzuki, Honda, Honda Jazz apa pernah saya pakai semua. Ya kan? Nissan. Pernah saya pakai. Tapi sanging oto toa. Jari nia'mo kana anjo, anjo ustaz kadendi, ma'nassa batena nyambe-nyambei oto, sanging oto toaji. Nah, inne tu panra' otakna anjo. Hatemo kanjo kana kamai tolo, itu butti kana tena naganna dekko oto beru. Namancing appau ko poe, kutu tolo mantongko. Wah, lele, nukana le'ba' maya nyambei oto toa, bisa ka tena kulle punna oto beru. Jari takkulle nisambei umuru'na, nisambei se'tanja'na. Kammanjo. Lino jinne. Intina marrumi. Betul? Kade langi-langi rantau makapa? Sallo ma'na remo nakke cicilang oto. Tapi kupikkiri, nala boya berri. Lakauji laccarita nakke labayara inrang. Itu rokuntu. Kecuali ya kau lambayarranga, mai monrinni pauro. Karena kira merek, ustaz. Anu kupile paling porea ya kau jilang bayar. Punna nakke jalan suruh bayar apa eh, je. Iya tuh. Makanya hidup ini sebenarnya, selama kita pintar menghadapi hidup, tidak ada susah sebenarnya. Apa yang bikin susah? Daripada dalle, kalau benar. Apa na battang ada di nawa-nawa? Pirang literekki lapusu' itu ngeleng siallo nikanre. Tena ja siapa tuh? Apa, tau tingka' balla'na, tau ca'di-ca'di balla'na, tau triliun doe'na, tau sisa'bu ja doe'na, tau nia' jabatanna, tau tena jabatanna, iya dudumi ruang panne. Attira. Nalaku sutallumpanne te menteng. Memang menteng nakiu wa'na duit, duit. Berarti berapapun banyaknya uangmu yang kau makan cuma dua piring sekali makan. Sama aja. Betul? Balalangang itu yang ngantung tuh tena doe'. Katanya nabayar, ingin bayar lagi. Jadi punna anne lino lanibicara, coba sai paham, pikkiri inne baca kupau inne. Angngapa na anne lino pattolo-tolo inne na tena dijampangi ahera'? Kenapa nakulle ko napattolo-tolo lino? Jadi, saya saranku gini, hidup ini jalani saja, ya kan? Dan akhirat usahai terus, begitu maksudku. Usahai akhirat, ta kijappai mi ni linota. Teki kana kiusahai linota, nampa kitayang-tayang dibawang akhir, karena mentong tu dicini', au salah mentong. Jadi makna ayat, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah." Nasuroki Allah Ta'ala punna akhira' usahai. "Wala tansa nasibaka minad dunya," punna lino, assala' tenamo nukaluppai. Pasti nuboya. Itu bedanya. Jamaah. Oh, jamaah. Bah. Ka ketua jinnya jangka. Ya, kutes jadi ini karena itu kan 4 tahun ketua jangka. Ternyata memang saling tahu cara itu nyoting. Kebiasaan tuh nia' mentong sipa' ini. Taua jingngalangi, nia' komentari. Iami nibangngia naja siagang ri natabang. Karena ketua jangnga yang asing kepo. Massu'nu apa? Dan ini bagian dari bahan dakwah. Kutes ketua jangku maka pangasih nakana. Apa itu ira? Tenapa? Lanjut apa hubungannya? Janji ketua na lanjut melo pau. Ya, sengenna. Tau ji malli apa-apa yang komentari. Ngapa namo kammanya naballi? Kau pa natea, natea ko. Sutong memang nia'. Ya, tambah ya orang begitu. Akhirnya nakana, apa nakamma tallasa'? Aja dudu nususai. Nukana mususai tallasa'nu, padahal kau tonji paling susah. Sedikit-sedikit kau bandingkan hidupmu dengan hidup orang. Ah, kau tuh tenang tuh, mahal. Kau mengerti tidak? Lain orang, lain rezekinya. Mengerti ini? Lain orang, lain rezeki. Lain orang, lain takdir. Takdir. Apa na nubanding-bandingkan? Kapara apa belum juga nyanyi ballere? Nah, apa lagi misalnya anu kan? Kamma ji dalle'na taua. Tena, Ustaz, kaya' remi ngalle pangissengang, ih, massu'na. Oh, to panra' otak-otaknu kau. Kamu na pannusseng kara pangissengang, mai tongko pangissengang. Nanicini'. Sampa nukanne pangissenganna. Tak usah lagi komentari kammanya kana, akkulle nane dalle', na pisang ko jama-jama. Ah, kamma to kau karena tena nuyakin kana nia' Karaeng ngatoro' dalle'. Rejeki ini, Pak, sudah terukur dan tertakar dan tidak bisa tertukar. You know? They say? Good. Penting kau paham. Supaya paham kana anne dalle' tena nagassing-gassingang taua. Tena napore-poreang taua. Tena nalinca-lincang taua. Tidak ada istilah rejeki siapa cepat, siapa dapat, bahasa bohong itu. Siapa kuat, siapa dapat banyak, bicara salah. Na jai tau lompo kalenna, tattomi pole, namanna kaluru'na anjo jilbabna ri sipappa', ro', na tau lompo kalenna. Na jai tau tappe'lo' ji nene, naung ri otona Pajero ka, Fortuner ka. Na tau tappe'lo'-pe'lo' ji anne kalenna. Terkadang pagassing-gassinga, pasti injo tattoka ja doe'na, ka gassing. Coba. Saya pernah selalu mengisi acara salah satu perusahaan yang mengirim layong. Tahu layong? Ke Korea, ke Jepang. Layong. Tena kan tinggi sih pernah layong di apa, biring kassi'na. Iya kan? Itu anu ka jalan balinnya layong juku'. Ah, layong mangiwang apa? Tahu, Pak. Saya penasaran ini boska. Kok janjian-janjian? Atau inja boska, anaknya? Kemudian, kok janjian-janjian apa nih? Aku lihat dari bosta di dallekang juga. Nah, punna nipikkiri' inne, attanja boska, punna nicini' tau anaknya juga. Jadi saya karena akrab, saya bicara-bicara, "Kemaeki' sikola dolo, Bos?" Nakana, "Tena sikola." Bayangkan. Nah, saya coba. "Oke, sikola, Pak Ustaz." "Itu kan mau kita cari." Nakana, "Njo anakki ri lelonga." Dan nyari njo lari-lari, jadi punna nia' mi paboyaya, mami kualle kubali-baling ngangka' juku', ngalle tomma' mae ruang kayu, kubalukang. Nia'mo doe' na lama sikola, punna nia'mo doe', nia' bola-bola anjo taua. Akhirnya karena dia besar di Lelong, ternyata Allah takdirkan dia menjadi pengusaha hasil laut. Ekspor keluar ini barang. Uh, balla'na rong. Sementara injo napajamaya lalang andallekang komputer, sai lulusan terbaik, bahkan ada ri Unhas. Jari injo kucini' injo. Tena nacara'dekang kau, bosnu tena tamma' SD, nampa injo napajamaya sarjana. Inilah hidup. Antu nakana Pak Yusuf Kalla, apa artinya ijazah kalau tidak ada skill? Yusuf Kalla anne. Nanuakko nupatambung ijazahnu kuliah kiri kanan, punna tena kemampuannu, ijazahji lanukanre. Pala'busu' tana jako nibalukang tanaya, baru kuliah, apa tena apa-apa nuisseng nuitu nanujari. Ero' ngaseng kuseng annarima gaji ri negaraya, nanialle ngaseng kuseng nigaji anjo kau sarjanaya. Apa matu-matunnu kuliah, ciptakan lapangan kerja. Jurusan pertanian nualle, nia' tanana bapa'nu injo sulu' pa'jeko. Nanicini' kana sarjana pertanian kontu, punna bapa'nu anjamai 20ji karong. Punna kapang sarjana pertanian, kulle 30 karong. Nanicini' antu ilmunu. Sarjana pertanian apa tale'ba ngonjo' tana, kau bapa'na lino tonga pakuliah. Nupakuliah mae ana'nu kamma injo tau tale'ba accini' tana. Pada jadi pegawai. Jadi na jentu kapang sarjana pertanian tena pada jadi pegawai. Artinya salah mantongi men setan rinni nota. Alino jinne. Mengerti? Woi. Kayak itu bahasa anak yang penuh kepala-kepala tinggi. Oh, ya Allah. Gaya berpikir yang salah. Betul. Ada penceramah, dia bukan SAg, bukan sarjana agama. Dia juga bukan dari sekolah agama, dia hanya dari sekolah umum. Sarjananya juga bukan sarjana agama, mungkin dia SE. Tapi bisa jadi penceramah. Sementara nia' SAg disuruh di protokol lagi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sarjana agama. Kenapa? Ijazahnya lain, skillnya lain. Ya. Jadi dunia ini ndak perlu bilang harus kok jadi kamu nih supaya jadi kamu, salah, ndak ji. Jalani. Karena saya renungi itu, kau akan sampai kepada titik yang Allah sudah tetapkan. Yang penting kau jalani hidup. Tapi bukan tinro mami penau deh. Apa pun terjadi, engkau kutu dia. Ini jalani saja. Jalani saja hidup. Jalani saja. Kau akan sampai di titik yang sebenarnya. Kalau saya ditanya, "Apa cita-citanya Ustadz di waktu sekolah? Apa pernah bercita-cita jadi penceramah?" No. Tidak ada sedikit pun di pikiranku saya mau jadi penceramah waktu sekolah. Karena fisik saya waktu sekolah bukan fisik-fisik penceramah. Fisik saya waktu sekolah itu fisik angkatan. Kalau bukan tentara, polisi, asal bukan Satpol. Ka tena mantopa Satpol riolo. Suku. Kamraji. Polisi atau tentara. Itu fisik saya. Dan setiap di sekolah, "Apa cita-citamu?" "Tentara, Bu. Kalau bukan tentara, polisi saja, Bu." Kalau bukan polisi, tentara lagi, Bu. Kan dua ini. Kan dulu sering kita ditanya-tanya itu, "Apa cita-citamu kau?" "Ero' jadi pilot." Nampa malla'ko allangngere' sa'ra kappala'. Kau kalangan tau kau cita-cita, nampa kau ca'di kau nasala mentu. Anu lari banyak punna langngere' kappala', nampa ditanya, nakana, "Mau jadi pilot." Anu, bulung asing pun lupa, nah. Iya, waktu saya sekolah, cita-cita cuma dua, kalau bukan polisi, tentara. Tapi apakah cita-cita itu sudah pasti? No. Karena yang menentukan takdir perjalanan hidup adalah Allah, bukan keinginan kita. Walaupun fisik saya memenuhi syarat, wajah memenuhi syarat. Wajah saya kalau ndak berjenggot, ini wajah-wajah tampang-tampang Kapolda. Iya, sangar-sangar manis. Betul. Fisik dan body saya, ini body-body Kapolda. Wah, body-body Pangdam ini. Tinggi ndak, kurus ndak, gemuk. Betul. Memenuhi syarat, tapi Allah berbicara lain. Allah takdirkan saya cuma bisa ceramah di depan tentara dan tidak pernah jadi tentara. Dan itu tidak bisa saya pungkiri. Lain cita-cita, lain yang... Inilah hidup. Jadi saya itu selalu tahu curhat, Pak. Kalau misalnya saya ceramah di depannya Pak Kapolda atau Pak Jenderal atau saya ceramah di Kodam, paling begitu curhatku, Pak. Jujur dulu saya juga mau jadi seperti Bapak ini. Coba lihat, Pak, bagaimana bodiku, Pak. Panglima saja saya lebih tinggi dari Panglima. Coba dilihat, Pak, mana lebih tinggi Bapak dari saya? Kutinggian. Boraknya nerolo bilang sapira injo. Tinggi tuh, kutinggian, boy. Bagaimana, Pak? Seandainya tingginya jadi ukuran, Pak, bukan Bapak jadi jenderal, saya. Tapi Allah berbicara lain, takdir menentukan saya harus jauh lebih tinggi dari Bapak. Buktinya, saya ceramah di atas podium, Bapak duduk di bawah saya. Langngewako, nah, makanya tanya. Katanya aku bicara pangkat, bukan ada di saya lebih tinggi. Tinggi pammentengangku ya ka rate nakke mimbar. Itulah takdir. Jadi hidup ini ndak usah kita yang terlalu sok-sok program. Harus kamu ini itulah pusing, pusing itu ada. Tuh, cukup jalani, sudah ada niat, tawakal, usaha. Selesai. Apapun jadinya, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tenamo jai pusingta, Pa'. Artinya battu a'jalatta tena tommo najai kipikkiri' dulu. Apa najai tau tassilla-sillo matanna punna la mate, tattantang-tantang. Karena jaiji ri lino napikkiri', na tenapa napenuhi, nagappa na ero' mate. Begitu. Tapi kalau kau kecilkan dunia, kau jalani saja, datang panggilan Allah, tena mako nasallo dulu tassing-tassing, punna nikio' mako, ka nupikkiri', "Tena lammantang pole." Bosan tonja' ancini' gilingannu. Jadi, Ibu? Oh, Ibu? Ka punna attirilli ondetta, bukan sana mallatta mate intu. Toja. Iyaro kulle bangung balla' tuju mae tingka' ngaseng. Anu se're itu pala nukamallakkang punna tujumo balla'nu tingka', mate iya. Ka nupikkiri', "Ah, ballakku rung, kodong, kubokoi." Pasti mallakko. Mingka tau ngapaya barani mate, anjo tu tena mantumu duitna mana sisa'bu. Kammarang mantong tu peng, "Kamu paji kammarang mate ya." Udah mantong tu mate mui. Jadi sebenarnya dunia ini memang tipuan, ujian. Semakin banyak kau miliki di dunia, semakin berat kau menuju akhirat. Paham itu? Iya toh? Paham? Makanya salah satu sahabat Nabi yang terkaya, Abu Affan namanya. Utsman bin Affan. Bercerita sama Nabi. Nabi katakan kepada Utsman, "Wahai Abu Affan, aku melihat kamu masuk surga merangkak." "Kuciniko antama ri suruga kau, akkadangkangko." Apa nakana Utsman? "Ih, ya Rasulullah, angngapa tosse' nakke kukkadangkang antama ri suruga, kodong?" "Na tau rajinja' nakke sidakka kae. Sumbanganku sikali ada peperangan, saya paling banyak menyumbang kuda, unta, uang. Semua yang ikut berperang saya gaji, ya Rasul. Ngapa kukkadangkang antama ri suruga?" Apa nakana Nabia? Karena terlalu berat kau bawa hartamu, jai dudu kau barang-barangmu. Memang kalau manynyang minto'i. Ikatte ero' jaki akkadangkang antama ri suruga, ero'? Jari ero' jaki ngapa katte? Punna nakke to iya, te' maki angkana akkadangkang. Nipalappoya lagi oto antama ri suruga na ero'. Assala' ri suruga pattung. Iami nikana berakit-rakit dahulu, bersenang-senang kemudian, daripada tong a'dongko' tassiko antama ri naraka. A'dongko' tassiko antama ri naraka nibongkara'. Bajikangngangki nilappo oto antama ri suruga. Apalagi inne kadangkang jinnia, hebatja. Yang penting tujuanna sur... Kalau eroki la'jappa antama ri suruga, inne lagi kadangkang ada susah. Rotto' jappa antama je. Jai besere'. Terus kau jappa antama ri suruga. Pacimata. La'busu' tau nugosi', nampa tau kujappa antama ri suruga, bre. Iya, toh? Anne kadangkang antama ri suruga, tapi itulah sahabat hebatnya imannya. Nisa'buji bawang kana kadangkang, karena tea, "Ya Rasul, kodong, nakke teaja kadangkang antama, ya Rasul." Nah, Nabi ajari. Kabarang-barannu dudui. Nakana, "Passammi mae, ya Rasul, appala'ka ri karaenga kana pakkasi-asia'." Jadi terus berdoa. Eh, Karaengku Allata'ala, miskinkan saya. Ambil semua hartaku, kasih habis hartaku, ya Allah. Aku tidak mau merangkak masuk surga. Teaja nakke barang-barang mo nakarantea, massala tena kukadangkang antama ri suruga. Sallomi doa, pila' lattu ri bisnisna. Nakana mae ri Nabia, "Ya Rasulullah, antekamma mi nakke caraku inni kodong? Kanre dallekku nakke manna tea battuji." Dan dia bahasanya, ada bahasanya begini, Utsman bin Affan, dia katakan, "Ya Rasul, batu saja saya angkat, emas di bawahnya." Anjo bahasa kamma injo, bahasa anu injo, bahasa mantik apa karenna. Artinya, kulle nikana, "Manna apa ja najama, lattoji, manna apa ja jadiji." Lomo-lomo montoi doeka. Nah, kalau ndak dia usaha, nu montoi kamma tu caramu. Yang jelas kadangkang kau antama ri suruga. Nakana, "Ya Rasulullah, takkala kupila'busu' de' ko punna kamma." Pila'busu' de'na. Napaballi korong majappo. Semua korong majappo ri Arab Saudi naballi ngaseng. Pokokna manna luar kota punna nia' korong majappo, iring nah. Jari napila'busu' de', namalli korong majappo, kan punna korong majappo tena mo na'jari doe'. Pala'busu' de', na korong majappo naballi, nabangungang gedung, nai' anu pore mange pammantangang korong anjo to. Patambung mintama anjo. Nah, siapa korong manu? Tau bokra. Korong majappo. Jari tena mo doe'na, korong majappo mami jai. Yang ngapa nanisare seng garring taua ri Arab? Garring tena pa'ballena kecuali korong majappo. Pusingmi se. Nakana barang la'jari doe' nasi antu korong. Anjo model mantosi tau doe', kan? Tau tea mo anne kalumannyang. Nakammaja batena gappa doe'. Nikatte anne bangngi alloki appala', "Ya Tuhan, kayakang aku." Sulu'ku masigi' pasinga rantayang. Sementara Utsman bin Affan, dia minta miskin, kaya terus. Akhirnya niallemi nitawara' korma. "Utsman, balukangi kormanu." Semua kepala-kepala pemerintahan datang. Boyai pa'balle rakyatmu. Balukangi kormanu, Utsman. Na tena nubalukangi, ballasa' tau, korong majappo pa'ballena. Anre ngaseng korong majappo, tena sikali korong majappo pantang. Nakana, "Injo ngaseng itu Utsman napatambung." Nakana Utsman, "Tena nubalukangi. Kate doe'. Kade' erokang antu doe', tena korong majappo kuballi. Tena nubalukangi. Kalau mangana jappo, jappo kupenang, kalau jappo memang tu." Ale, pusing ngaseng ero' pa'balle, na tena carana de'. Katau tea doe'. Panaiki harganya, panaiki hargana. Panaiki dua kali lipat, tiga kali lipat tinggi. Ibaratnya 10 kali lipat, Utsman. Punna tenyako balukang, dorakako. Gara-gara kau, mate garring ngaseng taua. Ih, nakana, "Ale, kamma tu talakkadangkang antama ri suruga." Gara-gara nakke se lamate ngaseng tau garring, kamma tu lantama jadi narakanna. Allemi mae, 10 kali lipat. Jari injo hartana, Pak, naik lagi 10 kali lipat. Anu temang to sarenna kasi-asi na mati. Yo, itulah hidup, Pak. Jadi temo pusing dudu nello pikkiri, makana kalumannyang tong asi sinampe' pinicini. Punna sarennu tu tatto'no na batu rinra. Niparessai kateai batu cincing anne kabulaeng ti'no. Memang ngaseng. Tapi punna temantong sarennu, manna poennu pasiamba' bangkasa rate mae. Attunggeng mako poe ri pa'boyaya doe' rawa ulunnu rate bangkennu, rejekimu memang sekian-sekian. Ya bisa. Itu yang harus dipaham, supaya dunia ini jangan menghalangi ibadahmu. Toh, jamaah? Oh, jamaah. Makanya, jangan mau ditipu dengan dunia. Dih, Ibu? Jadi kasih tahu suaminya, "Sayang, aku tak butuh banyak, sayang. Aku hanya mau yang halal. Tapi kalau banyak dan halal lagi, sayang, masya Allah. I love you, sayang. Sedikit saja yang penting, ha? Apalagi banyak, sayang." Tidak usah berpikir di luar sana, sayang, kau mau bawa uang pulang banyak. Karena saya tidak menunggu banyak. Saya hanya menunggu yang halal darimu. Anjomi baine pore kammaya. Nisare doe' tiba-tiba, "Karena sayang, apa na jai kamma? Kemaki ngallinne? Anu hallala'ji nanne?" Punna baine tena anjo napikkiri kamma, nisare doe' jai, ah, tambanna poe. Dari kemarin ke, ih, masuk. Akkuta'nang tong korong balala, kana doe' battu kemaengko. Ah, kau jaina ji nucini', tali'ba nusingkamma anu hallala' anu haram, nuerang ri bura'nennu motere'. Iya, ha? Antama' ri assinnu nukanre, ha? A'jari assi, jari cera', sinampe' baine bura'nennu bangngi Juma'na ugang attinro, ammantangi tepo'na, ha? Lassuki lalang assulu' ana'nu, nampa anjo sikammannu tiananga, lelelele, sanging anu tahallala' nuerang mako motere' angkanrei, assuluki ana'nu ngapa pandasa-dasa to? Pandasa-dasa. Betul? Itu. Jadi, tidak ada yang tidak mau banyak, semua orang mau banyak. Tapi jangan menjadi target, karena kita bukan Tuhan. Yang bisa memberi target hanya Allah. Hanya Allah. Siapa ana'na? Lima. Siapa mintunna? Lima. Alhamdulillah. Baru tidak anak-anak ini bali. Nah. Jadi anak-anak mana setahun? Kira ana'na? Oh, sanging baine ka? Oh, sanging baine ana'na ka? Se're bura'ne? Anjo naung dallekang inua? Masya Allah. Ana' tunggala' bura'ne? Ah, beruntung juga ini jadi istrinya. Yang mana istrinya bapak ini? Good. Tapi ingat nih, enak memang jadi menantu perempuan tunggal karena suamita anak laki-laki tunggal, tapi berat karena tenamo mintunna baine maraeng salangkakka. Itu. Satu anak laki-laki, empat anak perempuan. Sebenarnya mau laki-laki mau perempuan anak harus disyukuri, di', karena dua-duanya bisa mengantar kita masuk surga sebenarnya. Anak laki-laki bisa mengantarmu masuk surga dengan banyak ibadahnya, dan anak perempuanmu juga bisa mengantarmu masuk surga. Salah satu ketika anakmu itu bisa punya suami dan taat sama suaminya. Perlu dipahami. Jadi anak perempuan, kalau kau sayang sama bapak dan ibumu, pilangngeri bura'nennu. Punna tena nungai ma'nu siagang bapa'nu, siagang bapa'nu mo na ma'nu pilangngeri, tena nupilangngeri bura'nennu. Pasti tenaki mengerti ri bahasaya. Nakana nakke kungai ma'ku siagang bapakku, jari sanging ia kupilangngeri, berarti tena nungai sebenarna tau toanu. Punna ero' ko ngai ma'nu siagang bapa'nu, pilangngeri bura'nennu. Karena ketika kau menyenangkan hati suamimu, maka orang tuamu yang naik derajatnya di pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat itu. Ini perempuan, nah. Ingat. Beda laki-laki. Laki-laki, kalau kau sayang orang tuamu, maka tetap berbakti kepada orang tuamu. Anak laki-laki. Jadi benengku, tetap kau nafkahi, karena itu tanggung jawab. Tapi ingat, istrimu adalah tanggung jawabmu, tapi orang tuamu adalah pengabdianmu. Mengabdi itu satu level di bawah ibadah. Ingat itu. Kebaikanmu kepada orang tua itu pengabdian, Pak. Pengabdian itu satu level di bawah ibadah. Sike'de' mami na nikana paling membang. Dimengerti nggak? Makanya, laki-laki yang tidak baik sama istrinya pasti berdosa. Tapi anak laki-laki yang tidak baik sama orang tuanya pasti durhaka. Durhaka dengan dosa beda level lagi. Betul? Nakke passang mo paeng dosa, assala' tenaku doraka? Teako. Manna dosa kodi. Nanti ji paeng kamma passang, bajiki benennu. Nampa nubajiki tong tau toanu. Itulah anak laki-laki. Nah, kali-kali tentu ana' bura'ne, deh. Insya Allah. Makanya anak laki-laki itu karena tanggung jawabnya berat. Tena nabalanja ma'nu, tena nabalanja bapa'nu, anak laki-laki bertanggung jawab. Bukan anak perempuan. Kenapa anak perempuan tidak bertanggung jawab? Karena dia harus lewat izin suaminya dulu. Kusare doe' bapakku, sanna bapakku. Paui rong bura'nennu kau. Karena baine kau. Punna bura'nennu kana iyo sare, sare. Punna nakana bura'nennu teako, teako sare. Tena nudosa. Punna tena nusare, paling bura'nennu ji ri akhera' nikasih buntu matoanna. Kau tena, karena kau harus taat sama perintah suami saja. Begitu. Mingka punna ana' bura'ne, istri izin atau tidak izinkan, kalau mama butuh uang, kasih. Manna nakana benennu, "Teako sare." Punna anak-anak menu, nakana tu benennu, "Oh, kau benengku." "Itu nyambatku benenna bapakku." Iya. Sare pengertian. Kusare doe' ammakku, tena jai kusare. Tengang anjo nuallea, nualleangi. Kasi pengertian. Kan pada, tena kusareki makkatena nangai bene, hui, bura'ne tolong. Nana pabballakko bene, nanagoa bajina. Punna bene kamma injo nanipertahankang, oh, panra'nu di ada. Manakke tong kusare pilihan, pergantian pemain atau penggandaan pemain? Mamaku ini, Bos. Mamaku ini sorgaku. Tak ada nilainya sholatku, tak ada nilainya zakatku, tak ada nilainya puasaku, tak ada nilainya kebaikanku kalau saya durhaka sama ibuku. Toh? Kasih tahu istri, "Saya siap membangun rumah tangga bersamamu karena saya berharap kau mendukung saya untuk membahagiakan orang tuaku." Gitu. Dan saya yakin. Enggak, teman gas ngarung sih deh. Lama-lama. Anu, pada pacaran mana pada lompo kan. Ini main lompo nang asal ini nih, parani nang mending mending. Ini anak ini main mending mending. Mau hebat nih anak-anak. Dia nanya mari bawa ke lompo anak tinggi. Tena nih parani main mending mending. Ini bawa ngasih nyelam sana. Nah, iya deh, cari cak di datu, nah, lali, lali, lali. Ada yang mirap. Anu, hebat ini, hebat ini. Insya Allah. Selalu bersangka baik sama anak. Ya, termasuk kita niatkan mudah ke depan dia juga orang menjadi tampil di depan orang banyak seperti ini dalam kebaikan. Insya Allah. Seperti itu. Ya. Jadi untuk anak-anak perempuannya, kalau memang kita mau ibutta ini selamat nanti dari kemudian, pilangngeri bura'nenta. Izin saya. Pilangngeri bura'nenta. Begitu. Nah, beda kan tentu bura'ne. Nah, makanya pembagian harta warisan laki-laki dan perempuan itu beda. Karena tanggung jawabnya juga beda. Kenapa laki-laki banyak bagiannya? Karena laki-laki masih punya tanggung jawab ketika orang tuanya tidak belanja. Kenapa perempuan sedikitji bagiannya? Karena tena tonja kalau tanggung jawab, karena penting anak balanja totoanna. Mengerti? Mengerti? Kita rime, tena kita rime, inilah maunya agama. Bagian itu laki-laki, dua bagian daripada perempuan. Bagian satu perempuan, bagian laki-laki dua. Jadi punna eroki sari'battang, bura'ne se're, baine se're, nibage tallu injo apa-apaya, barang. Nampa ruang bagiang nialle bura'ne, sibagiang baine. Itu namanya bagi adil. Adakah pembagian lain? Ada. Pembagian namanya bagi rata. Ini bagi rata siluar. Kau tallu are, nakke tallu tonga, bagi rata injo. Kerenga bagi adil, ya kamma injo karena rua bagian bura'ne, sibagian baine. Itu bagi adil. Jadi itu dalam surah An-Nisa ayat 11, baca, bagian laki-laki. Tah? Iya taua, niki lanri kuranga. Iya, Allah Ta'ala kana. Ngapa nakamma injo Allah Ta'ala? Kana assengi Karaeng. Angkana kamma pinjo nacocok. Adik saya pernah protes juga ke saya. Kata protes kini, kero tonji bagi. Bagi harta ini dari orang tua, saya anak laki-laki satu-satunya, dia adik perempuanku satu-satunya. Tidak ada lagi kakaknya dia yang lain. Saya juga tidak ada adikku yang lain. Jadi dua aja. Dua aja. Jari anne andikku tena andikna. Atau tena tong kakakku. Dua aja. Laki-laki, perempuan. Ya. Saya bilang sama bapak, "Pak, kusareki pilihan, Pak. Mauki jualki hartata semua baru kita nikmati, saya ikhlas. Atau kita bagi saat ini, kalau memang tidak mau jadi jualki." Nakana, "Ngapa nuero' kamma nusuro bage?" Kuana, "Tena kusuro bage, kusuro balukangi punna eroki. Kinikmatimi. Mingka punna nia' mantonja niatta kana teaki ambaluki, bagi memang." Nakana, "Ngapa nakamma massu'nu kana tea gara-gara barang-baranta ri ahera' nabattala' pakkuta'nang?" Nakana, "Massu'nu na?" Kuana, "Punna ilalang arentaji tampatta nampa mateki, katteji tanggung jawab ri ahera'. Mingka punna kipalette' mae ri anatta, nia'mo jawabanta ri ahera'. Injo tananu je paski kana, naallemi intu anakku, Karaeng. Berarti tanaku mate." Saya tidak mau Bapak disiksa di kemudian dengan pertanyaan karena jerih payah Bapak sendiri. Nakana, "Paeng punna kamma na' bage ni?" Bage ni? Neng bage na. Pada sebenarnya nakke bage ni, karena bura'ne. Mingka tea nakke nisassala. Andikku suro bage. Nakana, "Ka baine, pada iya mintu. Baji punna bainea bage. Iya, pansarianga luaraka." Punna nakke ngalle luaraka, kodi caritanna. Mingka punna iya ngalle luaraka, ka'gari langngere. Iya, nakke tau ngarenna, nakke uga kota bagiangku. Kan harus otak cerdas. Jari nakanamo, "Jari nakke bage deh, ana' kamu bage di?" Nganre batena nibage, karena punna tu agama nipake ri kaisilangki, ya dibagi sesuai Quran. Bacami rolong siapa bagianna bura'ne, siapa bagianna anjo. Le'baki nabaca sura' Nisa, "Ih, deh, rong bagiang katte di, nakke sibagiang kone." Punna kamma lalang di. Nakana, "Iya, luara'na tu katte." Pada battu ri kau ini. Nanti aku sesuai Quran. Tena, tena, aku masai, tena, aku suruh bagi. Ina kana alle malla' tonja' dosa deh. Tapi pernah malla' to dosa, mati sesuai Quran. Jari kualle bagian kedua lagi, jadi. Tena, aku balas. Tau bak bainenna. Mancing-mancing saya. Aku balas. Ada kau mulai, yo, tamu suruh gantiku. Kusuroko bagi sesuai Quran. Jari le'ba'mi injo nakana, "Daeng, tenaja ngapa kuta'nang." Pakkuta'namo. Nakana, "Ngapa injo, Dek?" Nakamma injo ri agamaya, "Dek, kana luaraki katte nappa nakke ca'di." Kua, "Andi, pandangang kualleangko. Nuisseng injo bainengku?" Nakana, "Ba, kuassengi." Kua, "Nai nganakkang injo bainengku?" Nakana, "Matoanta." Nah, cocok ini. "Matoangku nganakkang." Mingka nai kamma-kamma inni tanggung jawabki? Nakana, "Ikatte, ikatte bura'nenna." Jawab saya, "Andi, nakke inni tanggung jawabku la kupakanre. Punna tena kupakanre tau ana'na, di, nisessa-sessa' ri ahera. Nukulle'ni raimo ri ahera." Iya, talittia, iya, pakanre baine, iya, di luar ri bagiangku nakke, di. Kalau pakanre baine. Oh iya, mulai tarak-tarak. Kan harus dijelaskan dengan benar. Jari kujojo'kangi anakku, ini anakku apa saya murah. Terus injo ana' kamanakanna. Nah, anak kamanakanku ya, bukan yang kayak kau disuruh pakanre ya. Ngerti ya, kayak kata bapakna kan ya, kan, di. Jari nakke luaraki antu bagiangku, di kalau pakanre poeng ana'. Jo appa' anakku bura'ne. Di luar itu bagiangku. Ya. Pantamangi tau toaya inni. Tena intu mae nitaliponku na nia' kaparalluanna nai. Nakana, "Ikatte, ikatte bura'ne kani minjo ndi." Jari bapa' lagi ni amma' susah, nakke nintutuki. Jari luaraki nakke bagiangku. "Ikau ndi, teamako ero' luara. Ka kamma-kamma inni nai pakanreko kau?" Nakana, "Bura'neku." Pada iaminjo ndi. Jari mana taluara kau bageanu, nia' jang pakanreko. Utang dakkala'na. Nia' jang pakanreko. Anjo mae ana'nu nai la pakanre, nakana bapa'na tommo mae usaha. Pada iaminjo. Na teamo kau pusing dulu. Eroki nganre ana'nu, tena nanganre ana'nu, te tanggung jawabnu. Tanggung jawab bura'nenu. Jari punna ero' tongko tana luara, bagianna to bura'nenu boleh. Namanya ka luara tong itu bagianna menurut agama, ka bura'ne. Entah, enggak, kalau kada cocok injo agamanya, di mana tadi mak kesalahan tu agamanya, otaknya juga salah. Malah tu semua. Nampa pi kapang kirang dari penjelasan apa nih? Anjomi na teamo adudu kau tampak punna baine lo. Memang to injo nek je kau la pikkiri kalau bangi balanjanu. Katte bura'nea burung ini, siapa memang lanipikkiri. Tau toata, baineta, anatta, Allah. Iya enggak? Battu poeng amma'na poeng baineta parallu tong kapassi-passi tong jadi poeng, iya poeng pikkiri tong, bagaimana tong katte nipikkiri bura'nea. Jadi siratang jai bagianna. Ya ma, injomi jadi, apa jadi, ka katte ngapaki bagi rata jadi. Bagi rata, nah, memang mallakki ka ngapaki ini punna tena kamma. Nah, tena nih cari-cari mungkin kesempatan tadi tanya. Nah, iya. Kurang asli lobo tinggi kamu tanya daftar poluangan nih dulu. Bah, polisi wati. Teh polo polisi wati atau polisi wati. Lompo bre, sari'battanganna, punna apa kammanne na tena nabage rata, natunggingki anu aja, ya. Bala, jadi bage rata ni maeng. Boya kan teamo, nakke kasa'na jidikku. Anu, manangi ya, nakale-kalebu ja. Jamaah. Gitu, jadi dua pilihan memang, bagi adil, bagi rata. Yang penting mana yang aman. Ah, intinya, jadi anak yang berbakti kepada orang tua, perempuan cara berbakti kepada orang tua, bahagiakan suamimu, dan anak laki-laki berbakti kepada orang tua, kau nafkahi istrimu dan perhatikan kebutuhan orang tuamu. Itulah namanya anak. Saya kira punna carama ja kapang tette 10. Elektong lagi na mari monjo ri kampongku iya. Mari. Punna ri nampa istirahat iya, anjo kampongku mari mintong ri tette 10. Mari ni. Jo, nah, jaina anjo biduanna. Na nakke inni bangngia rua ja biduang anne. Sikali toje pole le'basi kelong tenamo. Na nakke ji koe ngaji, nakke koe ceramah, nakke aku mami kana biduang tunggal anne bangngia. Nah, tette 10 tompo mari anu hibat to, deka. Nah, anjo, jadi, Masya Allah, luar biasa. Dan saya apresiasi, sebelum saya tutup dengan doa, saya apresiasi jamaah di sini luar biasa ya. Kassaki langngere' carama tau. Apa deka? Aduh, beterinna to anjo. Ah, jangku nawa jangku ne. Ne, benengku malliang anne, Sugiati Kijora. Anu, lapattuang to, injo nakana, "Nabangki jangang, sayang." Nakana, "Ballia, sayang," kamana tannabang nabang ngaseng. Karena dikarannuang tau mate ballina, rajin tongki naballia apa-apa, Bang. Begitu, sayang. Nakana manje, "Mana jam tanganna benena?" Ih, kami memang begitu, saya. Saya itu keperluanku istriku ji. Nah, nakana mau tua menye baju, "Mungkin kau saya terus saya ukuran balik." Nakke talampikkiri ko lame balanja baju kamu injo pampilokang. Karena kau kualleang doi' aku. Doi'ka. Kamu bali tonga iya, karua ji nakke kubali. Pammalli umbu munceng, siagang umbu kandang leppo. Tapi kebutuhan lain, mau songkokku, mau bajuku, mau sandal sepatuku, kau harus sih ukuranmu. Warna apa begitu? Siodo' dolo harus sih ukuran. Kita mau pengen siapa ukuran? Eh, lele. Baliang mah, sesuai juga seleramu, kira gak, dan di sini warnana pun lupa. Kamase tau anjo kana ga'gang pokokna kana kodi-kodi? Saya ndak mau. Nakke manajangko, manajangko. Kau kare mallakki tena, kau mantong jadi kana laki-laki sejati. Laki-laki sejati itu bukan borro sama istri, tapi percaya sama istri. Sya. Pare ngaseng pada mana. Kami makanya dari kangku yo dari tumalla ini. Sehingga ya. Hanya dua aneh. Aduh, nampa dijanji dari benen tambah utang apa? Sesele. Tutup dengan doa. Buka tia, Bang. Tolong Bapak biar dia kemarin nih ceramah. Tea, Bang. Kayak pun nanti atau maya tia. Kalian bagi-bagi mama nakke ceramah kaminjo saya nakana, "Oh, tambah-tambahin ini, kurenu kau pegang ceramah." Mau duit isi karung. Tadinya naik mes sawer, iya, ditambahi goyang. Saya ini kau pegang, kita lu sawer. Ini dua ngana buntak kali, nak disawer ini. Astagfirullah. Ayo, ayo kita tutup dengan doa. Mudah-mudahan malam ini, kalau bukan doaku diterima, doata. Kalau bukan doata, doaku. Dan mudah-mudahan doa kita bersama diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk kita niatkan almarhumah Ramla Deng Sanga. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم.